Kmal ungil sils el mei er a bek el chad el rokui, e ak kmal mereng a mo sebeched el mo dmak er tia el ngii a kmal tokubets el program er a Mausisechakl. Ak kmal kora ungil a renguk el ng chelecha el kuk program er kid e ng sebeched el kora mo er a ta el subject el ngii a rebek el chad a medengelii e omes er ngii el kmo kmal klou a ultutelel er chelecha el taem. Me a ngar tia el obeng, ngar er a program el obengkek a ngike el chief er a Division of Extension er a Bureau of Agriculture, Ministry of Agriculture, Fisheries and the Environment. Kmal ungil tutau el mer kau e Terebkul. Tutau. Ng di soak a di start e kede soiseb er a, du. Yes. E me ak kmal sodii tia el kora mechelii tiang, e merekong e siseb er ngii, dousbech er ngii, smodii tia el topic er kid er a tekoi er a sers. Sel kuk osengek er a beluu er a Belau er chelecha el taem, ngar er ngii a shift. A lechub e ng ngar er ngii a mla mengodech, le ngar er a mong e mle meklou a delengchokl. Kuk mesa meklou el sers. Yes. Meklou el sers. Ak mo medengei a beluu er Oreor, Oreor sel debo er a Sansaro, tia el, sel oba er a Ngerbechesau, sel ibokil er a Ngerbechesau, e aike el seriou, sel, I see, mle meklou di mle sers a rua di okang me a, tia el, a dengar er a kede mo, kede ngar er ngii. E me tia el rois me a, me sel obang, e ng dirk ngar er ngii a meklou el sers er ngii. I see. Aike kid a ikel kora mle teletelel a sers, kora siasing a sers er a sel. Di chelecha el temel a delengchokl, a kuk chelecha el taem, e a delengchokl, ng mla mo mekekerei a delengchokl. Ng mla mo er ngii a demand er a housing, me ng kede di mo er a beluu er a Irrai, e ng mla mo betok a ikel beches el community, yes, el mla er a delengchokl el mo er ngii. Kede mo er a beluu er a Ngiwal, me ng ngar er ngii a delengchokl el mla er a ked, me a kede mo er a Imeliik er a Tebadel, me ng dirrek el mla mo er ngii a community er sei. Sel, tia el teletelel a delengchokl, e ng dirrek el kuk mla mo er ngii a klou, sel kora ngar er a osengir a rechad el uasei, kede mla mo ileakl el blai, me ng mla mo er ngii sel rekrir el kora merael me a dellomel. I see. Kall a lechub e ng bung el mengelebokl er a eanged er tir me a, me ng kora, a soak a debo er sei, a debo er tia el program er kid, le ng ak medengei el uasei te betok a romes er tiang e sorir el mo orrenges el uasei kuk ngar er a sebechir el ngmai, me a lechub e ng ngar er ngii a lodengei, e kuk lsbedid el bo do, lodengei el bo do, su. I see. Oi, me kmal mesaul e sel chelecha di de start, e. Kede mo ouchais el uasei mla mo tela el rak er a omestart el oureor er a, mla mo er a sers el, e ng di sel omestart el oureor er a government, el ngar er tia el tekoi er a sers, e mla mo tela el rak. Okay. Sulang, e ka mes e kmal ungil tutau me a rebek el chad. Terebkul a mla mo 27 el rak el kuureor er tia el obis er kid er a sers. E, of course, ka medengei e ka mbesek me a obis er kid a mla er tia el ngar er a Amaiong er chelechang. Mla er a Amaiong, e move el mo er a fisheries, e move el mo er a ice park, e chelechang kede ngar er a, e sa kede mereng a sulel a mle Ngirakebou el Roman Bedor, el uldersii tia el chutem el obis er kid er a sers, a ngar er a Ngchesar el permanently. Dengar er sel, a sel mengelakl el mo omes er ngii e ng kora betok a omeleot el ngar er ngii el ua ng merael a ureor er a sers el bo msisiu. Tekoi er a charm me a tekoi er a dellomel el di osisiu el merael, e chelechang a kuk ngar er sel tekoi er a dellomel. Sel melekoi er ngii e ka mbesek el kmo uasei a delengchokl a mla merek el mo er a Babeldaob. A ringel aika el rak el kuureor e ng tia el tekoi er a omesib el sers e olab aika el meklou el mesiou a tractor. Rael a uchul e aki di mlo stop er a Irrai. E chelecha el taem el bla loberk a rael el mo er ngii e ng, a rechad a ua el terul, e chelechang Piselim a Ureibon er a Uasisang a omekall aika el mesil. Te mla mo mengerad aika el sers el ngar er a Irrai el otebedii er a Ngerchelong. A ngeltengeted e ng diak a rael el mo er aika el mekekerei el beluu. Ng ngar er ngii a mekekerei el mesil, of course, e sel program er a former President Toribiong. E aki milechar aike el tilei er aika el kuk dolab a chimad el, e rirous er aika el rokui el 16 states er a Belau. Me ng kede oumera el kmo a tekoi er a sers a klou el belkul. E ke mle mention er ngii er a ulier a de start a show el kmo ua se aika el home gardening a meklou el belkul. A ki milechulii a years back a ngar er a 2, 3 years ago el, aika el dedu el ua se ng tabletop garden. A main purpose el behind er sei a ua el ki mo mes el bedul a chad er a Oreor. Ng kekerei, te mei e ko sokodel e di mla mo blai el meniuekl, me ngka kid el kora kekerei el tebel el dokedecherur e mekekii a chutem, me te melai el meklii a iasai for eating healthy vegetables, e dirrek el kora food security behind er sei. E sei a ua el tekoi el melekoi el kmo ng tekoi el mei er a Oreor, le kid el ngar er a Babeldaob a meklou a chetemed me ng, meklou a chetemed me dolasem el, a rebai er a blai, me kesekesem, me ng ngerang klel el sebechem el kora di nguu a osip, me a lechub e ke call er a obis me te nguu a ikal mekekerei el osip, le kom te sibur e dedal me a delemelem el iasai, ng herbs, ng ngerang klel a sersem. Instead er a meleot a ikal, a kora di oba el mo er seikid me te, a rechad a mo understand el ngar er ngii a bebil er a beluu er a Babeldaob a chelebangel er tia el klou el locha el chutem me bo loleot a 2 by 6 me a ngerang klel. Ng uaisei. Oi. Okay. Seikid el mlo saod er ngii el kmo ng uaisei kede, oi, mla er a delengchokl er a Babeldaob me dolasem el meruul a ikal, kede omekedong er ngii el kmo ng raised beds. Raised beds. Omulekelii a lius me a lechub e ke odesii. E mekekii er a taihii me lak el meklem el iasai instead er a meleot a ikal, uaisei, tabletop el garden. Uaisei. Kora di ng soak el mo meketeklii seikid. Oi. Kom sulang, Terebkul. Me a di quick, er a kbo er a ikal, kuk a list er a question er ngak e di quickly. Ke mlo touch er a ikal eru el tractor, e? Oi. Aike el klou a urerel, klou a request er ngii, e ak di soak el kora mo interest el mo medengei el uasei, el bla lebo er ngii a rael, el kmal klou a order er a rechad el uasei me mngesukak er tiang. Uaisei, kom sulang el bring up, e dirrek el kmal ungil tia el horticulture extension, sel ua el did er a obis er kid er a sers, el mo er a rechad er a beluu. Uaisei. E, like I said, el di mle Oreor me a Irrai. El bla bo el mecherrungel tia el Compact Road, te di teuang a dak el remurt aika kid el. I see. Ngar er ngii a Bernice Sido el kiblam station el obengterir a rechad er a Taiwan Technical Mission el ngar er a Nekken. Ngii a blechoel el merael el omais aika el beluu, le ngar er tia kid el mo bo dorir, home gardening program. I see. Obengterir a ngalek er a skuul, me ng ngar er ngii a ikel kuk families el mla rullii a ua kekerei el sers er a medal a blirir, me ng ngeso a ikel kid. E ng ngar er ngii a mesebeluu el kuk di ngar er a Ngchesar el meruul a dellomel, me sel ngar er ngii a request. E ngii kid el kulekoi er ngii er a Ibon me a Bisili, omekall aika el, I see, mesil el oureor er a Babeldaob el mesib aika el sers. I see. El a sel dosaod aika kid el home gardening, e ke mlo touch er a ua tabletop, me aika. Ng di el a delengchokl er chelechang a ua bla el move el mo er a ked. Uaisei. A bebul a ked, me a lechub e ng ngar er a bengedel a kesachel. El diak el sal kmal ungil a chetemel, me ng soak el mo er se aika kid e kede kora touch er ngii. Me ng a lsekum ke ngar er a, let's say, ke kiei er a rua Ngerikiil, ke kiltang el kora di klei a, uaisei, a chetemel. E ka me mo ouchais el uasei, ngera kora sel obliil el ngar er sel basio. E ulekum kede mo start er a garden. I see. Ka mo kora provide er a kora basic el uasei, ngak el oublai er sel blai, for example, a ua ngerang a komuchel el melai el mer ngii, kede melilt a dellomel, kede mo kot e kudmeklii a chutem, me ka sei kid el idea, ka me kora di nguu sel meskau e mo kora ouchais er kid. Okay, sel lomesuub er a chetemed er a Belau e Kambes a mirruul er a 1979. Of course, e kid a medengei el kmo ng uasei aika el chutem a lsekum ng medechel el di diak a oungedik er ngii, e ng di melemolem el di uaisei a siotai er ngii a diak a ulebengelel. Ng di lsekum a chad a mo el mo mengitengtik er ngii, e ng either e ng rullii el mo ungil, or e ng mo mekngit a lsekum ng di ua omeruul el ngar er ngii. E ke mesulang el mention er tilecha el chad er a Belau, kemam a recently kim mla tia el meeting er a sel heads of agriculture el mla er ngii er a Fiji er a just few months, a month ago. I see. E kid a chad er a Belau a ta compare me aika el bebil er a beluu, ng dirrek el kede ngeltengat el ng telkib el advance a trade el a Polaris a mla digitize er tia kid el hong er a 1979. Me ng sebeched el diak de rurt el mo er a chetemem, me ng sebeched el di nguu a mesil a access er sei kid el site er a Polaris. E ng subedid el kmo ng uasei a blil a Kambes ng ua ngera a chetemel e mekerang e dokerang. I see. E dirrek el ungil sei a obis er kid er a sers a mimokl el sebechem el di omekedong er a 6225804. E te tuobed a dak me a lechub e ng chad er a obis e merael el eko el mesa a chetemem. E advise er kau el kmo ng uasei ng tiang, mekerang a derellii el mo ungil er a diokang, mo ungil er a, or ngera el dellomel a ungil el mo er tia el. E dirrek el ngar er ngii a, ng diak di el tractor. Ngar er ngii a ikal shredder, ikal meringel a kerrekar, el mo taihii, mo koias. ng sebeched el either a lsekum ng kekerei, e ng sebeched el nguu tia el kekerei el mesil e ko. Me ng kuk ng klou a ki oteklii tia el klou el mesil e ko me kede remingtel a buch ngerang klel. El ngosuka a rullii tia el chetemem el mo sebeched el melai me a bedbedengel a dellomel. So, ngar er ngii a remelai me a dellomel. El a kid a rechad er a Belau, for example, kid a rechad er a Belau, blechoel ikel ngar er a diet er kid a blechoel bo dosiik a cheldechulel e dual merablai. For example, kid a rechad er a Belau a blechoel mengerekur a keled. Kid a blechoel el uasei a dedelmii a meradel. Ng kired el omeldakl me ng kede kora mo nguu a titim el loia er a blai. Ka me de bo er a meradel, e kid a betok a bedengel a meradel, e kid a mle ta el ki kora Ngchesar me ng bek bedengel a meradel, me ak ngilai el melek e ng di a diak sal kmal ungil el chimak me ng kora, ng dirk a di ng kora di olsisngii. Me kora do, ng kora ungil teletelel kede dual me a meradel, me a kora rullii el mo. Kede ngar er a ua ikakid el chutem er a temel a ked. Okay, a meradel el dellomel a soal a chemars. Ka mla mekall el mo er a Ngiwal. Sel de bo er a Kinsa Dori me tia el rael er a Kederang, ng di kingkang. Me a Ngcheangel me a de bo er ngii ngka el kmal chianged me a bek bedengel a kebechel me a ngerang. Ng soal a chemars el chutem me a bertakl, me a lechub e ngka el chaus el dolamech er ngii. Me a lechub e ngka el ulengiis er ngii er a Ngeaur el ringko, a phosphate. Aikakid a dengai el me mix el obengkel a chutem. E a obis er kid a mle olengeseu er a rechad er a beluu me sel uchei er a obo molan, just recently olek er a Tolei. Ka medengelii tia el techukil el mo er a skuul er a Ngerikiil, sel tia el obereberk el bebul me ng omekedechor a blil e mla start el landscape, mle me a dellomel. Me ng ultak el kmal mo kmo se er a uchei er a omolalem me aki merael e ko me aki uaisei er kau kmo ngera me a ngera mo er a chelsel. Me chelecha sei kid e, chelecha de sel dengar er a Oreor, e ng klou a program er a tabletop. Yes. Chelecha a omengar a ua ikakid el lease area. Yes. Kede omdasu e ng ungil a kdelemii a dellomel er a chutem me a lechub e ng ungil a kuruul a tabletop. Le ng ua el ngar er ngii a option er chelechang. Ke mesulang, me kot, uchul me aki mlo meketeklii a kot el uchul me tia el tabletop, strictly mo er a chad er a Oreor el diak a basio er tir. Kau el kuk ngar er a, a lechub me ngar er a Irrai, let's say ngar er a Irrai el mo. Betok a bar, el chedal a lius, me a lechub e aika el omukl a rechad er a PUC er a tkul a rael me ko. Aike di dengai el me ko udia chutem me kede omekedong er ngii el kmo raised bed, instead er a tabletop. Kede ko a odesil me er a bab e omekek er ngii er a rua nglai buch me a lak er kar. Sel lengasech aika el char er a ngetmeduch me a kidak, of course, ng mo mekekedeb el chimar sel debe kede me melai a rechad er a Oreor e ng sorir el oibertii a remechas. Te mo understand tia kid el concept er a compost. I see. A ngar er a mong e diak a remelai me kede mo merik, e chelechang soad el mo kakoad el aika el suber e dai el sei kid el raised bed. E mengoit a basbas me a ngerang, me aika el topsoil a dolab el melai er ngii, mo kede dai el sebeched el melai el maias. I see. El a sel domes a ikel table garden e a blechoel ikel dellomel el ngar er ngii a nappa me a lechub e ng diak di le ikakid. Ikal kede mesib er a chutem e. So ngar er a bebil er a iasai el kall me a lechub e ng kall el beot a teletelel el sebeched el di dual mer a blai. Okay. Ngar er ngii a okura, ngar er ngii a kangkum, ngar er ngii a nappa, eggplant, meringel, of course, te betok a sorir me ng meringel, tomato, me a spinach, me te ngar er ngii a mla mo melai el me a rosemary, me aika el bek el bedengel a herbs el basil. Chelecha bebil er a challenges er a rechad a ouchais er ngak el ng di dirrek el melai me a dellomel er a blil a ua sei. Ngar er ngii a sel lolalem me a dellomel a rua basil me a bebil er a ngar er ngii a ikel white flies. Oi. Ng mla milii tia el dellomel el ua lochei kung. Aike el ngerang el dellomel e ngera uchul me ng mo er ngii, aike el ngar er ngii a rolel er kid e kede oroid me ng diak el lo. Okay, ngar er ngii a kar el olterau er a stoang el sebin a ngklel. Ng di tia kid a ki recommend er a remechas el aikel a kar el ngar er a stoang a omolab el spray a dellomel, ngar er ngii a ikel dedu el uaseng grace period. Sekum ke mle spray er chelechang, tela el klebesei el diak el kirem el melai. I see, I see. Ng di tia kid el local remedy. Ke nguu a meringel, aika el meringel el hot pepper. I see. Ng ulemerusechii, el obengkel a ralm. E kora mix er ngii, strain er ngii, se two strain e ko bai aika kid el me a lechub e ngike el strainer. Me ngike el tanem a budel ngka el meringel a el mo er a, let's say, aika el spray bar. I see, I see. E kora mix er a one el lolii el aika el Joy, aika el dishwashing soap. I see. Ngke a rullii el sticker, e kora mal spray er a. Ngka kid el ngar er ngii ngka el white fly. I see. Ngka kid el Joy a rullii el mo bracket, e ngka el meringel a, of course, kid a me klunged a bedenged el chad a dongang ngka el meringel el mo meringel a, e ngka el ngelekel a charm a ngka di mo meringel a okting el tala. Interesting el ng aika kid el delengchokl sel mo mekall e mo er aika kid el beches el residential area. E ke mes a bek el bedengel a dellomel. I see. Chimo el rua kukau me ke mes el ngar er a mekesokes, me a iasai, me a fruit trees, yes, a fruit trees el ngar er a mekesokes. Sel dolalem a dellomel e kede blechoel el uasei. Ke mle touch er ngii, ng di soak a lmuut el mo smodii. Ngera mo koeas ngek. Mo smiik a koeas ngek er ker. Ke mle smodii a koeas, me a dekiei er a oi, aika kid el chutem e ng ngera sebeched el, instead er a mo nguu tia el mulch el mei me kede mo er oikang. Ngera sebechel a chad el di smiik aike el kuk ngar er a bita er a blil el rullii a koeas. Okay. E le ngka el ke mesaod a koeas e mle smodii tia el ngka el koeas el mo mechar er ngii er a stoang, me a rokui el koeas el oterul er a stoang. Sel omes ngar er ngii aike el ngka el kmal merael a chisel, ngka el 10-30-10. I see. 10-30-10, e. I see. Aike el kldei el ochur a stand for NPK, nitrogen, phosphorus, me a potassium. A nitrogen ngka el bediu. Uchul me a rechad er a Beliliou a meruul aika el cheled el mei oltuu er a drum ua. A phosphorus ngka el, of course, ngka el dul ngiis er ngii er a Ngeaur. Potassium a sebechel el mengai er aika kid el chab, sebechel el mengai er ngka el chaus el dolamech er ngii, dirrek el phosphorus el dirrek. E dirrek el kmal klou er a char, aika el char el mei mo tachakl er a. Dirrek el ta er a ungil source er a nitrogen ngike el kot el ochur, aika el er a sechel a te kmo ng fish emulsion, me a lechub e ng er a sechel a babii, ng er a sechel a ngerang aika el mo buada. Of course, mo mekngit a bul, ng di ngike kid a good source er a. Dirrek el ngar er ngii a dellomel el kede omekedong el kmo ng legume, ngka el ngike el kldellel, ngka el nennengel e dorael el melundechoi. Telentun, me ngka el gliricidia, ngka el dung er a chesengel. Mahogany, aika kid el las, keam, aika el uledengei, te mle medengei tirka el delad a uchul me te millalem er a tkul a aika el bong er a mesei er a ngerang. E te melai el ramk el dolab el mesang. Aika el lel. E kid er chelecha el taem a dolab a computer me a dengua, ta el ngerang me a I know. Di sel detuu er a delul a kilkul me a ngera el dul uase ng ua koeas el mei, kede dmu er a chereomel el ng diak a medengei. Aika kid el neng, aika el neng a ngar er ngii er a blik aike ng koeas. Meruul er a chutem. Uchul me ak kmo ng legume, me ng dellomel el nguu a nitrogen er a eolt. Ng ulotuu er ngii er a chutem me ngka el dellomel el ngar er a tonari er ngii a sebechel. Ng di a mesel, ulekum ngar er a tekoi me kuk trim a dellomel er a blai, meriik er a mekesokes, aike ng mo sebechel, sebechel mo compost. Yes, kede omekedong el kmo ng mulch, e sebechel el dmu el mo compost, tai. Me a sesei a losalu a mesei er a ngar er a mong a kede nguu a chemadech el mo er eou, sel dosalu. E a merat a dekedek. A uchul me sel mo mekall e ngelakl er aika el mesei er a ngklel a remechas e ko mesa llel a tuu el obra. Prevent er a emull me ng diak el dubech, e in the long run, e ng turn el mo chutem. Ngike kid el chemadech el ng ulotuu er ngii, ngike a ngar er a eungel a chutem el compost el. Decompose el mo kelel ngka el dellomel, sel next el dellomel, ng diak el ngka el. A ta er a dellomel, kid a chad er a Belau a ng soad el dellomel e kmal ousbech er ngii. A tuu, sel kede oumelalem er ngii el ongraol, e kliou, e market er ngii, e. I see. Me ng blechoel el betok a blai, sel mo mes er ngii, ngar er ngii a telbuut el tuu el ngar er a. Ngar er a kora kmal ungil teletelel e ng sebeched el dualem a tuu. Okay, a tuu a diak el soal a dekimes el basio. Soal a chemars. E heavy feeder, me ke mo bebil er a char, me bertakl. Me kmal mo dongchii sel uchul. E sel omdelemii a tuu, e merael el me klou ngka el tuu, sel lomuit, sel letobed ngike el bngal. E ke mecherei ngike el ongeru el okiu el llel. Ngike el number 3 kede kmo el uaseng sword, ngike el kora tela saider. E kid el three. Anything after that a kirem el nguu a sebel or bar e ta el ngubetii ng uldolmii er a next, maintain a three. Ng delal, ngka el ourodech, ngike el okiu el, ngike el dung, ngike el sword sa. Ngike el di three. Ka mla mes a YouTube me aika el bek el bedengel a commercial producers er a tuu. Sel mo mes a cable me a rechad a remurt el delongelel aika el tuu. Ng diak el ua aika el tued el sel dorael el mong a rengum me ng bambuu. Di mla mo tutii a robil. Sei kid a rule of thumb, ke maintain a three, e ngii a meskau ngii el rodech, ngar er ngii a next el okiu el. El a ngar er ngii a ta er a chad el kiei er a ked, e uaisei el uasei. Se er a kot el mong e ng melai me a merael me a bebil er a dellomel. Me ngkang a mlo liuchii tia el chutem el locha ngar er a koias me a ngar er a klerkid el dolemii a dellomel. Ng di problem er sei, ng uasei. Tiang a klel a chetemek me ng mlo diak el drain, me ng bai mlo bedechel, sel bo er ngii a ralm me ng mo mekaud er a chelsel e meoud el, se ng ngar er a kora rolel e ng sebechem el kiei er a ked e rullii a sersem e. Okay, a classic example er tiang e Kambes a Kasebelau. Ia, medengelii a Kasebelau, ke di mengiis el over a 12 to 14 inches, e ng mla mo er ngike el kora chewing gum. Sel mo ua sebel e nguu el mong, break er a. Ng kirem el kisil el mo deeper than that, e bekekii er a bag, a lechub e ng charcoal, e le ngar er ngii kid el ta er a partner er a obis er kid er a sers el ngar er a NRCS, Amber Johnson. A promote er tia el dulu el uaseng biochar. Te nguu ngka el kerrekar, telengtund, anything el dolab el mengoit, el kmal me sueseb el sel bo lsumii. E ng kmo el uasei kede charge, kede kmal me lotuu er a ralm, e de bebil er a koias me a lechub e ng di osechel a kampos, osechel a lelamiich. Te ngak kmo el uasei ng charge. E le ngka sel omerellii el mo charcoal el mo kora sponge. Sel omnguu el otungii ngka el ralm e ng soak er ngkei, e merael ngka el ralm el mo er eou, e ko kora nguu el oltii er a chelsel ngkei kid. It's gonna stay for a while, e start to release er ngii ngka el koias, e dirrek el absorb er ngka el excess el ralm a dellomel a. Sei kid a ta er a option el mo er a chad el ngar er a Kasebelau, or ng chad el ngar er a belngel a ked el kede mo ousbech er ngka kid el biochar. Ng diak kede dmu beches el technology, ng di kede promote er ngii el kuk melatk er tirke kid. A lak el sebechem el nguu aika kid el charcoal, e ng sebechem el ousbech a ulengchid. Okay. Ulengchid. Ulengchid, I see. Ngka el ulengchid a kora sponge. I see. You know, aika kid el, ng diak di el moruul er a, mosib er a chutem el mo lalem er ngii, me a lechub e ke meruul a table top. Ak mla mes a bebil er a obliil el te kuk mo er a stoa me te mechar aika el pot. E di melalem a dellomel er a chelsel a pot. Se ng kuk di osisiu a teletelel a do sel sel ngii. Yes. El aika kid el dellomel el dulu el uaseng me kede bai klengar er ngii, or e ng diak el sal meklou a risel. Nappa. I see. Nengi. Me a rua aika el herbs, a rua basil me a ngerang. Di sel dorael el mechar a rua eggplant me aika kid el a meringel, aika mo tekoi el dellomel el mo urodech. Ng kirel ngar er a chutem, or ng bigger el ua klungel a drum bukang el diak el sebechel el mesesai, te dirrek el kired el melai a ultutkl er ngii. Sel dorael el mo betok a redechel me a ngerang, me soak a redechel me kired el omtutk e melecha aika el. Kmal mesaul e Terebkul, kmal betok a ker, ak kora di jump all over the place. Yes. Di a ta er a kot el klou el issue, mle ta el Minister Victor a mle send er a tiang a map, e. El mei er a media. El olecholt aike el basio er a Belau, ngar er a te trap a fruit flies. Fruit flies, yes. Me ng kora mlo kltukl a sei, ke el ta er a Belau a kora kmal betok a fruit flies er ngii, compare el mo er a ngerang. Di sei kid a dirrek el present er a challenge er a rechad el ngar er a home gardening, me a lechub e te meruul a meklou el sers el, yes, mo kelir, me a lechub e marketing er ngii. Ngera kora ureor el kirel sei, a me kirel sei, e merekong e obengkel sel ker a uasei. Me ng tirke kid el chad el kuk meruul a mekekerei el sersir, ng ngar er ngii a rolel tir el te prevent aike me ng diak el bo er a rodech. Okay. Sulang e Kambes, e a elii a kultiterir a rechad er a JICA, of course, ka medengei el kmo a sesel ngar er ngii sel study team er a rechad er a JICA el Siabal. I see. El mei er a Belau el omeob er sel kora concept el kmo el uase tia el ias e kede mo er ngii. I see. E diak el meringel er kid a eradicate er tia el fruit fly. Kede di mo er sel control measure. I see. Me sei, el a sei kid el study team a mla mei er a Belau el merael. E a elii ng ngar er ngii a ta er a chad er a JICA el ngar tiang, e ak mle klou a comment el kmo el uase OISCA, tia el meses OISCA bo el ta er a pilot site. I see. A ngka kid el omesuub me tia el ureor. Le ngerang, se er a ku ngar er a skuul e kulisechakl er a oiska el until e kmo me a government, e ng bek el bedengel a rodech, ta er a kot el diversify a rodech el ngar er ngii el basio. I see. Mangosteen, rambutan, durian, ngka el mekngit a bul, me a jack, bek el bedengel a fruit, jackfruit. I see. Me ng potential site el sebechem el ngar er ngii me study el kmo el uase ngka el ngera er aika el rodech a host el mo er ngka el, yeah. I see. Me ng a elii e ki mlo el visit me ngike el chad a mla ungil a rengul, e hopefully sel second mission team a lemei, e ng mo, kede mo ready er a oiska el mo ta er a pilot site. E ke ngar er tiang e kambes e mle klou el kmo el uase a all time ngar er ngii a project er a ADB el mo er aika el 10 state er a Babeldaob el kuk strictly ng di kukau. I see. Ng di sei kid, e lak dolemii er a kukau, e six, seven months el mo ngii er ngka el techel a kukau. Me ng kired el kora di nguu el tiapteruid, el sel euid el buil e ng di dengchokl e mengiil. E mengiil. Diversify er a production er kau. NAFPA a mo kall er a lluich me a eai el mo bedul a okedei me a derengel el kebesei. I see. Eggplant me a meringel a omstart harvest a okoua me a derengel el kebesei. Me ng mutii a edei el buil. El sel euid el buil el mo ngii er ngka el kukungem, mo tuu aike kid el iasai el kuk kall me le ngar er ngii a ke sesei el income er kau, or e ng iasai er kau el sebechem el menga, a uaisei e ke mengiil er ngka el kukungem. Yeah, uaisei. Diversify tia el production me ng. Uaisei. Aike kid el, tia aike kid el ikang, kmal ungil. Di kede kora dirk ngar er a uase, kede kora suub er ngka kid el ngar er a, me sel kora bo domeduch, e mo kora expand el mo er sei kid el ikang. Ngar er ngii a dirrek el bebil er a question, el aika a bla list down, el diak di el fruit flies. Ngar er ngii a bebil er a pest. Sel obo kede dolemii a ikang e mla mo koli a llel a kerrekar. Aike el ngera el char me a, ka mo, se aike el ngera el insects, e mekera e de control aikei. Ng di kata me a. Okay, a menga llel a kerrekar a ngar er ngii a chebul. Grasshopper. Me a ngar er ngii a melai tul. Oi. E either ng melai tul el mo mode, or e ng melai tul el mo bangikoi. Uaisei. El a bangikoi a klebokel, e ng di ngke kid el mode, ngke ta er a melemall a rodech el. Uaisei. Melemall a, me ng sel bo el adult e ng merael el me kuk conceive aika el dellemeled, me lengis el ua ngka el fruit fly. Me ng sel de kuk nguu el record er tia kid, e ng ngar er ngii a, te kora ngebard e de kmo ng ngar er ngii a beneficial insects, me ng ngar er ngii a ikel kuk mekngit el melemall a dellemeled. Beneficial insects, aika el persaias, me a gnats, aika omekbuch aika el ua kiuri el I see, I see. E di aika kid el ua melai tul me a chebudel el kuk tia ngera el elii. Ngau kaitel a ko domes aika el movie te ngar er ngii a menga chebudel el me osetii. Sina. Kora mo, aike el te fry el osiik, me sel mo nguu a, me a ngerokok. Crunchy. I see. So, ke mekera e mo medengei el uasei, o me a lechub e ng ngar er ngii a rolel, e ke ko kora merael er a mekesesel a blai, e sebechem el medengei el uasei, a ngerachel el chutem a ungil ngerachel el dellomel a denguu el mo dolemii, ng ngar er ngii a kora sebechem el kora smodii er kid. Ng sebeched el chutem me ng sebeched el color. Color. The darker the color, the, ng sebechem el assume me tia ungil. Ungil chutem, I see. A kuk el sal bekerekar, e kede di medengei me tia. Ng kired el a mei me kede omult er tia el chutem. Omult er ngii el obengkel a compost, ng char, ng chab, ng ngerang klel. I see. No, mo er ngka el. Sei kid el blechoel el example er ngii el kmo ua se, a lsekum ke ngiluu a 10 el bond el kukungem el diak lengem el mo er a Yano's Market, me ng ua 10 el bond el llel a kerrekar, ng laibuch, ng char, ng ngerang klel el mo cheltii tia el sersem. I see. Sei a ior tia el chetemem el bla mo nguu el mo terur. So, ngar er ngii a kora teletelel, me a lechub e ng kora ungil teletelel a layout a doruul er a sers er a kora home garden, ng kora sebechem el dousbech er ngii, ng kora ungil a remuul a delmeled el kora mo ungil, me a lechub e ng kora ngar er a teletelel. Yes, a ki el all time a ki conduct er a workshop el obengterir a ki del ten el debech er a Babeldaob. I see. We call it farm mapping. Farm mapping, e a part er ngii, a part er tia el farm mapping a record keeping. Se dengul mo er a record keeping e ng kirel ngar er ngii a number, kirel ngar er ngii a ngklel a. Kede blechoel e Kambes e kmo ua se, kau el ngar er a, mo er a el mo er sel ngar er ngii a one el two, e ke nguu a klisiich e ngar er ngii a three el bobai, e ke pass a ikel three el bobai, e ngar er a ulel a ikel three. Meringel a dekib a direction el uaisei. Me sel skum ke map er ngka el sersem el muches a ngklel a ngka el blue, me a lechub e ngka el plat er kau. Ng di kmo ua se Kambes, mo er a el mo er a number four, mo er a ngklel mei. I see. Instead er a omes a bobai me a dellomel el mo kab er ker el. Ng part er sel farm mapping, of course, ka medengelii a LT el ngar er a SPDC. El help er a remechas er a record keeping, e kemam a ulisechakl er seikid el mei me aika el sersem me a calendar, me sel at the end er a harvest, e ke medengei el kmo ngera me a ngera a mlo er tiang, ngera a kulturul, e mla er a number telel. Sel dengar er a rua ngebard, temperate regions me ng climate er ngii a change. Yes. Me ng a di tia mo er a taem e kede olemii a ngera el dellomel. Yes. A Belau ng ngar er ngii a taem er a year el kuk ngar er a dellomel, a lechub e ng di osisiu, basically. Kid a di ngar er ngii sel dedu el ua se ng dry season me a wet season. I see. Er kid e, a kumerang el kmo, er ngii a ika el rak, me a derengel el rak el kuruul er a sers e Kambes e ng sebechem el dolemii a ngera el dellomel, 365 days a year. Depending, e ke nguu el loia er a calendar, me ke medengei el kmo ke harvest er oingerang, oingerang next el mo lalem, me ngii a klou el chelitechetul a tekoi er a sers er Belau a consistency. I see. Klou el example, obekuk er a ke medaol le ng ngiluu a ika kid el contract er a PPR el produce a four el mengur er a every Thursday. E mlo el mo kedeb er a lius er a Melekeok, me ng mlo er a Ngiwal, me er a Ngchesar, el mo er a Ngkeklau. El mo el torikes er ngii, el mo diak el sebechel el meet er tia el four el coconuts every Thursday. Seikid el kired el plan er ngii, calendar, me ng ka sel once a hotel, restaurant, me a lechub e kau el chad el mengal soam el mengal, di, me ak dolemii tia, oingerang e ng sebechek el continuous. I see. Kom saod a consistency tirka a kmal interesting, e le ng kede dirrek el omes er ngii er a, ng diak di le ika kid el bebil er a program el bla dengua, kora se mes a result er ngii, kede kora di start er ngii. A kuk ngar er ngii a challenges el dimlak de sang me ng ngar er a chad a start a program e mo oit er a uriul. Me a kuk diak el ngar er a ika el ua grant, se ng di kuk di chad a di semeriar, me ng mekiis el rullii a sers, e mo diak el sebechel el omelemii. Se ngera uchul me uaisei, kede locha kora kmal, kede locha kora semeriar, ng di tiang a kmal physically demanding el ureor. Yes. Ng diak dodengei a dellomel el dolai, me kede di mong el tmurk e mekoi, me uase ng diak, e di hale kiti. Yes, ng physically demanding el ureor, kede ousbech a labor. I see. A uchul me aki blechoel advice el through tia el farm mapping el conduct er ngii, start small. Rullii a one el beluu, e sel omdasu e kmo ua se tia a bla kmeik er ngii. E mo er a next, el merael el mo, sel oba mo meduch el meliuekl er a ika kid el ikang, e ke ngar er ngii sel tendency er kau el omes el. Ngar er ngii tirke el kmo ua se a, ngka mla sibu er tiang me hale. Te mo el nguu a green machine e hire er a Bangladesh el mo mlii, pisilii e msibu er tiang, me ng merael a pisilii el mo. A di ngak a diak a dellomel. Ikid a ikel part er a ikal diak de plan e di mesa ngerang e. I see. Tilang a ngar er ngii a first hand experience er ngak er ngii. Diak el sal melalem a dellomel me a kall. Ng di tia el ak mo er a basio e merekong e clear er ngii e mo melalem er ngii. Se er a kot e ng di half day ak mo Queen Machine el nguu. E di cheleuid e di clear a lluut e ng mla mo diak el sebechel di ta half day, 2 days. Full days ak bo el bedul er ngii. Kede ko a di semeriar e ngar er a uldesuem, di sel actual, I see. el time, effort el omitii a mo el mo. So, el answer el mo er a tia el teletelel a obis er kau. E ngera me a ngera el program a longetmokl er a obis er kau? E lak mla mesaod er a tia el aika el tractor me a tiller el sebechir el provide. Ngera me a ngera el program er a obis er kau er a Horticulture and Extension a ungil a rechad er a beluu a bo lodengei el uasei ngera el ngeseu a sebechem el mesterir a rechad er a beluu el okiu tia el. Okay. A obis er kid er a sers a ngar er a Ngchesar, a dengua er kid a 622-5804. Uaisei. Ia, open er a Monday el mo Friday. Tia el obis er kid er a Ngchesar a meruul a dellomel. Base er a, se el kuk donguu er a iasai, e ng base er a demand. Uaisei. Ng kuk a kambes e kmo uasei, soak a 50 el kiuri, soak a 100 el mais. E te mo me a contact er kau, me sel bo ready tekoi er kau me kemam. Ng sebechel el uaisei. Yes. Oh. Aike strictly vegetables. Vegetables, uaisei. Ia, aika kid el fruit trees, me a kuk, let's say, root crops, based on availability, sel kuk el. Ak melekoi el uaisei kid e kambes el tia, mle mention er tia el move er a obis er kid er a Medalaii el mo er a. Chelecha el bla debed el permanent a ngar er a Ngchesar, e ng ngar er ngii a ki mo lomotem er ngii er sel bai el mereng a sulir a chad er a Ngchesar State e ng meskemam, extend er ngii el meskemam. Me aki mo lomotem er ngii e melalem a bek el bedengel a foods er a Belau el ki omekedong er ngii el kmo ng seed bank. Chelecha sel establish sei, e ng mo every time el sel omeng ng ngar er ngii a rambutan, mangosteen, meradel, a bek el bedengel a meradel, me a uaedel, me a ngereklel. E ki melalem aika kid el dellomel el omes er ngii el kmo in the future, aki melai a redechel, me a lechub e aki omai el, e relay. Olau el meltur a nursery me a chad el kuk mla open er a beches el basio er ngii, ngereklel me melai aika el dellomel el mo melai. Or e te chad el lousers el sorir el meruul a orchard el kuk a commercial type. Sel babier el fiscal work plan, ng ngar er ngii a teru el interested el kora potential commercial farmers. Uaisei. El ki mo lasem el intervene help er tir el kora. Of course, ng ngar er ngii a previous el ulekiu el ki mla establish, ng di tirke el kid a ua el teru el beches el. E ke mention er a agriculture el ngar er a Medalaii. Sel mention er ngii sel kot el siasing el mera teluk a ngar er a mo sel tia el ngar er ngii a tia el Amaiong. Sel kuk a rael, ngar er ngii a kingkang, e? I see. Di mekekerei, e mera el brick. Kede mekera el remuul a kingkang el mo isei kid, bo se el dolmii a dolmii el kingkang. Okay, ngar er ngii a either ke craft, dolmii a, or ngar er ngii a mechut el uodel el kingkang ngar er a blim. I see. Kede mera el eko el tuchur e me a tebtel a ngii el soam a redechel el kingkang. I see, I see. Brick, te ng merekos, te ng mekerang, el me craft, sei a crafting, kede nguu el mechir er ngii. I see. Ongerung a sebechem el elei, me a rekotii. Elei, I see. Ngii el me a brick el kingkang a soam a redechel, e kuk mo el miliar a chelel, e sel, I see, tuobed a risel, e kede nguu el mo dolmii. Sei kid e ngii a di, kede. Sei mera el sel bebil er a kemam, kemam ngai ke, e? Oh. Betok el ikang, mera el brick, te ngar er a kingkang, kora me a tangerine. Uaisei. Oh. Aika el betok a rechad el sorir a debechel, le ng kmal ungil a buil el mera. Uaisei. E ungil a ongerekur, e ungil ngar er a doba el omulai a ilumel. Aike ng sebeched el dualem me a dengar er a rua, let's say, kid er a Irrai, e ng. Yes, sebeched el dualem. Oi. Me kede di amend er ngike el chutem el mo ungil, mo chemars, e ng a. Sebeched, o. Like I said earlier, ng soal a chemars, a kora el olbeluu. Kuk dengar er a belngel a ked, kede me a bertakl el mal. Aike el ng locha kired el mo nguu a kora kekerei el diker el mo sibu el kmal mo kbol e merekong e rullii el mo, me ng mo chemars a. Ng diak el necessary el, aika el tiller me ng sebechel. Sebechel, e? A lsekum ak interested a tiller, e ngera process e ak mo sebechel? Okay, aika el tractor a $15 a day, a leko dirrek el biked el eko machine. Er a ngii di el size. Anywhere er a Babeldaob. $15 a hour. Okay. E ngka el tiller, a lsekum te a other office er a eko machine, $15 a hour. A lsekum kau el chad el ousers a me nguu, $15 a day. So, okay. Te betok a rechad el mla me ki train er tir el omekall, me te mla mo chemiis er tirka el bikek el bo losibel e ng takai. Te bai me ki train er tir, e te nguu a mesil, me ng $15 a day. Ng di sel debo ng sebechemiu el mei, me kom mesa sel basio el kid a interested el meruul er ngii. Yes. E provide er sel kora assessment. Oi. E dirrek el requirement el ki melasem el meruul a database er a obis er kid, sel lebo losib a, let's say, pisilim a ribon, e te ko el nguu a claim me a contact er kau, e sibur a sesei mo merek a tape me issuer er ngii. Okay, a tia kid el oingerang a ki sibur a sesei a kambes, e ua ngera klungel ngkal sel. Sel melekoi er ngii el uaseng mesil, e meringel a sel kuk ua ngera teletelel. Okay, ng di osisiu ngii me aika el tractor el dirrek el rental, a lak el uid el mo ngar $15 a hour. Ng di tia klokloal el meringel er a up to 10 inch. Ua klungel a chad el buu. E mobile el sebechem el model a ika kid el soam el meringel er a bita er a blim, ng di ng kirel accessible by car. E te oteklii el eko er a bita er a blim, or a lsekum kuk meed er kemam, me mo ta el di mekesai a mo ringel, te mo ta er a bita er a pickup me ng kmal mei e ki meringel e te ki mo tuu er a bek el beskau. Ng interesting el tirka a mera el ungil program, tia kid el mo soad er ngii el uasei. Sebechem el call er a obis, e kid a ko iasai. E ask el uasei me, buu a tane er ngak er a ngera me ngera. I see. Kede provide a tane a lechub ng ngar er ngii a tane, a lechub a lsekum ng diak el kemiu e ng sebeched el provide a tane. Ikel ngar er ngii er kemam, a ki provide. Ikel kuk diak a sebechem el provide, a ki provide. Di as we speak, e ngar er ngii a sel dedu el uaseng, Miko 19, se er a ngar er ngii a COVID. I see. Ngar er ngii a kmal betok el tane el bilechar er sei kid el project, el kora olengeseu er tirka el chad el mle affected by the tia el COVID-19. Te milechar a kmal betok el tane el mei, me ng kmal dirk betok el ngar er a chelsel a ice box er a obis, e aki di omuchel el di free el help er tirke kid el. Ngar er ngii aika kid el program er a NCD el ou tabletop. I see. Dirrek el mla tap into that, me ng dirrek kid a ngar er a klungel, ng di ng mereng el ureor, ng di ki kora proud er ngii me a rechad a mla mo, they're eating wisely. They're eating more greens. Aki melemolem el meruul er ngii. I see. Ak kmal interested el kora mo medengei el uasei, a request el kora sers. Ngera kora kmal popular el dellomel? Okay, e le ng base er tia kid. I see. Tia kid el Black Pascal, e aika kid el top five el dellomel el ki mo ruul, aika kid el soad el mengerekur. Klou er ngii a merad, klou er ngii a iasai, Rambotang me a ngera, Medu. Medu. E le aki se er a two, three years back, aki mle introduce tia el dul uaseng me a far, tia el kong ke kedeb. Medu, me aki ngiluu el mer kid er aika el rokui el state er a Babeldaob, including er aika el outlying state, me lmuut er a Southwest, aki mlo er a Southwest el ngar er a Mabelix me aki duar me aika kid el me a far. E ng di still e kmal dirk klou a demand, aike el tilal mera er a bai er a blik a bla kutobed a mla mo over a eru el dart me a derengel ngelekel ngak, ak melamem el mo olebed a risel, ng di me aike el medal a kmo kmal mei er a obis, aike aki mo olab el. Ng di ng kmal mla mo klou a demand er ngii, me a as we speak, e ng ngar er ngii a kmeed el ngar er a 20 me a derengel. E ke me ng aika kid el. Lately e ng betok a lluich el meduch er a makit me ng, I see, aika kid a techel. Ai, a ta er a sel kuk di osengem er a, le ke mla ngar er a tekoi er a sers el nearly 30 years el ngar er a tekoi er a sers. Ng klou a, ng mla mo klou a omellemel a, yes, home garden, ng mla mo klou a omellemel a. Yes. A le tia kid el ki mo lisechakl er kid tia el farm mapping, el tia kid el kursaod er ngii, I see, mo euid el buil e mo lal me a ngera klel. Finally a rechad a mla catch up er sei kid, me se dirrek el mla trigger tia el demand er a iasai er a, I see, tia el ki mo oltobed er ngii er a obis, mla mera el mo klou. E ke mesaod er tilecha el sel tilir a 27 years back el di mle, aika el tractor di mle serve er a Oreor me a Irrai. E le ng mla all the way el mo er a Ngerchelong e ke mla mekall er a Compact Road. Ng di ng mo techel a bita me a bita el rael. A rechad a mla mo er ngii sel, mla se delemii a keled el ka medengelii tia el. Ng mo meringel a cheral a beras, ng mo meringel a cheral a ngera klel, me a rechad a mla. Me ngii a overall e ng dirrek el help el smisichii sel food security er kid. Yes. A kuk di bo lak dolai me a keled e kede di mo di depend er a, Depend er a Matson. I see. Sel debo er a tana er a stoang e kuk mesa a bill a rua nas, me a rua kiuri, me a daikong, me aike el kmal ungil er a temed me a. I see. Aike el sebeched el kom meskid a delmereder er ngii. Yes. Tia kid el rokui el ko er ngii kmo ng base er a demand a di nguu er kid a 622-5804. E kmal di ko el mengedecheduch er a officer Mesebeluu. Veronica Mesebeluu, ngelekel a Leuria Ngiramoi. E ngii a nguu a list el mei el mo suk ngera me a ngera soam, e mo nguu a dengua er kau me sel bo el rating. Kom olterau me a lechub e ng ngar er ngii a koias el provide, a lechub e kom di provide a service el olengeseu er a rechad. Aike kid el, like I said, sel program er a COVID-19, aike kid el derengii a tane, me aike kid melemolem el give away el di tada, until supplies last. Sel bo el kengei me aike kid el tane, aike kuk bo mo mechar a tane a stoang, aike kid mo charge, the charge a one a napa 5 cents. I see. Napa, kmal popular. Yes. Kmal beot a okedmeklel. Beot a okedmeklel, e kot el mereched el mo kall e ng di 28 el klebesei. Aike el harvester. Yes. Aike el, me ng kmal blechoel tabletop a blechoel napa. I see. Aike el. Ngera bebil a dellomel el omoruul a tabletop, e beside er a napa ng sebechem el ousbech er ngii el meral. Okay, ng ngar er ngii a napa, lettuce, kangkung. Ngera lettuce? Aike el iceberg lettuce. O, aike sel. Ng sebechem el dolemii er a Belau, ng di ng diak el bo el ua aike el mo mechar a sturang el me aike el mo kora. O, mo kateterir a napa el di, o, okay, aike el, okay, diak el, okay. Mekeald me ng diak el. O, I see. O, okay. Ng ngar er ngii a rokui el greenhouse er a beluu er a Belau? Yes, ng ngar er ngii a Toba, me ngkal e Taklei Imol ngar er a Irrai. O, greenhouse. Mla er ngii a mla er a Ngchesar, ng di ng ua el blo el kora. Tia el basio a mlo diak a, kmal cheroid, ng kora remote a mlo diak a. O. Ngera klungiolel a greenhouse? Ngera mesa el klungiolel a greenhouse? Ke a greenhouse a control environment, control ngkal excessive el chull. I see. Kleald, dirrek el harm. Me ng ua ngera me a ua ngera el dellomel a, ng sel di dual me a ngii di el dellomel er a chelsel. Yes. E ngera me ng diak a kmal ngar er a Belau el meruul er a greenhouse? Ng ngii el, number one a maintenance, om invest el mechar a ngike el ngar er a 8 el telael, let's say, ua klungel ngkal 20 by 40 el telko. Ngar er a 8 el telael. Ke medengelii a beluad el mekeald e klou el chull. Ke mla merael e ngelakl er a sel, tia el loruul er ngii a solar er a Imeliik. Sel left side er kau a ngar er ngii a ikel greenhouse er a rechad. Ng di mle kot e mle clear, e ng merael el mo er ngii me ngkal cruel tebtol. I see. Di kiam le ng mla dubech a iumd er a. Me ng sei kid el maintenance a dirrek el expensive. Ngii a om ngar er a clear area el sebechem el. Ngar er ngii a, ng di mera el mla diak a temed me ng di kuker tia el ker el, sel mla er ngii a National Environment Symposium, mla er ngii er a Meyuns. Yes. E mlo er ngii a techellek el kora, dirrek el kora mlo MC. Sel ak kmal remember a presentation er a former director er a Agriculture, Fred Sengebau, el uasei. Yes. A beluu er a Belau a 85% er a kelel a le import. Yes. Me ng, let's say, for example, ulekum ng stob a diall el eru el buil, ngedei el buil, e ng mla mekired el mo, me ng aika el. Me ak kuk kora di soak a kuk di ngodech el uasei, sel lokerulel a kall er a Belau, merael el mo klou. I mean, compare el mo er a sel mo klou er a kabelment. Yes, tia kid el COVID. I see. Me tia el ngesecheklel a tax a kora blessing to me. Blessing in disguise. Yeah, in disguise, yeah. Le ng tia kid el kuk leko er ngii, Kambes, sel dorael er a Compact Road er chelechang, I see, di mla mo techel a bita me a bita el rael el kora diverse, ngar er ngii a dolemii a dive, I see, di mekur skingkang, kora agroforestry type el rechad a mla open a, mla kmard a ta mera dengki. El home gardening a klungang, e? Yes. Ya, ikel dodulu a se ng commercial farm. Se tu se commercial farm, ikel a sesir a omsiderngii tirke el chad er a Sina me a chad er a Bangladesh a maintain a klou el sils. Aike ng dirrek el merael a meklou el mo meklou? Yes, dirrek el chad er a Belau a mla pick up. Mla ungil. Diak el dung commercial, ng di ngar er ngii sel kmo el uasei tirka ousbech er ngkal kar me a ngar er ngii a, of course, ngar er ngii a rechad el kuk telkib el aware er ngii el aike kid, ikel kuk side effect. O, I see. Me a rechad a mla mo, sel dolekoi er ngii, me ke melalem el kelem, e a ikel excess a omolterau. Me a chad a mei me a order el ngar er a 20 el 30, se ng mengang e kuk ko mesterir a chad el ikel kuk excess el olab me a makit el ua di tela. Tirka el mo saod er ngii a important el point el ng, a rechad a mei el ouchais el uasei, tirka el oumakit a diak el kirir el ngar er a PGST. Le ng tirka a diak el moktek er tir a oumakit el olterau. Ng di te melalem me a ikel excess, e kuk techellir el kmal mong. Tia di kuk ngii e tirka kid a mla mo diak el, tuk mla rullii sel beches el kuk er a amendment el mo er a oumakit. Mister Tellei, se kid a kora program er kid, e di beskau tia el sesei el bung. Me a lsekum ng ngar er ngii a kora di chisel a program er kau, soam el share el mo er a rechad er a beluu, e di beskau tia el techall me mdung e merekong e smecher a program er kid. Okay. Me mesulang, Kambes, e ke bai kmal mesaul er a techall, e tia bai diak el ulebongel. Aisei. Tia bai uchelel, e tia el mera el mong, e le ngar er ngii a kuk chad er a charm el mei, tirka el chad er a ias. I see. E ngar er ngii a taem e kede mo lmuut el kuk mei, me kede kuk ouchais a ikel kuk kora beches, me a ikel kuk kora mera el mei el program er tia el obis er kid. E di kmal mo er sei kid, e kmal mesaul er a techall, e. Okay. Looking forward el mo er a next el talk show el obengkid. Kmal mesaul e Terebkul. E ak kmal mereng a suliu a rebek el chad, I hope e ng kora mlo tia el beluu er tia el program er kid. E tiang a kede lmuut el mei. Me a lsekum ng kora mla er ngii a betok el ker el blo diak a sebechek el oker, e please e di mkament, me bo lsebechek el ngmai, e a next el program er kid, e kluut el ngmai el oker er a Mister Terebkul Tellei, e kmal mlo mesaul er a temel el chilitii el mei, me ng mlo sebeched el kuk mo remenges a bebil er a tekoi er a sils. Me a le mei er tiang, e mechikang.